Hello Mising ra, ngo apíng kumrung sulung, ngok YouTube channel sop. Silo sé video sé apíngé kapa dupé sé, silo ngolu aipé madír panam agom ko. Ngoluk Mising homas so sémpiné agér gerném kangkímang ai, aíké néng omang díngké sunaman. Aíké néng omang díngké sunam sémpé kangkímang ai silopé, silo first time ngolu tatpadung kapadung. Aipé madír panam ko. So ngo mé:dak édé kodém oti honkale hasti dibo lage. Karon bí sémpiné agér gerit pémílo next time no aru bím ikai suna, édémpé agér gerné lentiyé. Émpila ngoluk Mising homas so sémpiné aimané soitanné tani kídím oti honkale hasti bitoka, bím ikai toka. Ikímamílo bím ikai suna yampo ko so aru lenyé sémmípé bodmasné tani:yé, soitanné tani:yé. Aipé madír ma sona apak sé video som bonai panam pido. So, ima so video som bonai ladung, ngokké day shift solidung, morning duty, ngo news dém kapa sugela aipé madír ma songkang. So, sém pa ké nangam. Jiai jiai মাৰি পেলোৱাটো বহুত বেয়া কথা, mane unikini bohut kobole baka nai, mane luting kama. Émpila ngo aipé madír ma sona apak sé video som bonai panam pido. So, ngo mé:dak bím oti honkale immediately mane bím hasti dibo lage, sorkar dém ngo mé:dak. Sémmípé aiman agér ger sumílo yampo ko so gertin giyé bí. Bíkképé aok patun sémpé aíké néng omang díngké sunané aok dém okol bí patun édém lupoto. Édémpiné soitanné gundané kodém, tani dém oti honkale bím pasi dibo lage émna ngo mé:dak. Mising homas so sémpiné aiman agér gerné tani takam dém turna dumo laimang émna ngo mé:dak. So bí okolok aok pala aíké néng omang ko díngké sunané odhikar ko patun? Édémpé ngo mé:dak. So ngo agom sé lumur yar mílo sé aptu mind sulangka. Odokké video som share bilangka. Ngo agling sala apak sé agom sé lupanam pido. Yampo ko so nok bírmé angadém sékoi démké, no oizo dula mai. Ngok bírmé angadém sékoi démké, ngo oizo dula mai. Émpila apak sé video som bonai panam pido. Mising agam, ngo apíngém request dung, sé video som jiman pari no share toka. Odok oti honkale bím hasti dibo lage napa ngo mé:dak, so ngo sémmo luge. Sogok lo dubong, aku ríksukulapé next video.